الرحمٰن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کی حال چال ہے سب دا؟ خیریت نال او، ٹھیک ٹھاک او؟ امید ہے تسیں سب خیریت نال ہووگے، ٹھیک ٹھاک ہووگے۔ میں ہاں محمد انصر تے تسیں دیکھ رہے ہو پینڈو ولاگ۔ اج ہیگا عید دا دن تے ساڈے ولوں ساریاں نوں بہتی بہتی عید مبارک ہووے۔ اج چلدے آں تے تہانوں پنڈ دی عید دکھاواں گے۔ ہلے تے فی الحال میں وی رف کپڑیاں چ پھر رہیا، کیونکہ ہلے وجے آ سویر دے 6 تے عید دی نماز ہیگی تقریباً 8 وجے تے انشاءاللہ آپاں فیر آ کے تیاری شیاری کراں گے تے عید دی نماز پڑھاں گے۔ اوس توں پہلے تہانوں پنڈ چ دکھانے آں کہ عید توں پہلے پہلے، نماز توں پہلے پہلے پنڈ چ کی کی ہوندا وا۔ تے چلدے آں، جا کے تہانوں پنڈ دا ماحول دکھانے آں، نالے آپاں گلاں باتاں کراں گے، نالے اج عید دیاں خوشیاں تہاڈے نال شیئر کراں گے انشاءاللہ۔ تہانوں پنڈ دا ماحول، ایتھے ہو رہیا کٹے دا گوشت تے عوام ساری نماز پڑھن توں پہلے اپنے اپنے گھر کھان واسطے گوشت اج لے کے آؤگی۔ ساری عوام پنڈ دی اکٹھی ہوئی ہے۔ واری واری جیہدا حساب لگی جاندا، گوشت لے کے جائی جاندے۔ ایدھر لگا ہویا فلٹر پانی والا تے فی الحال چوک خالی آ، لیکن تھوڑی دیر تک ایتھے بچیاں دے سٹال لگنے شروع ہو جانے، چھوٹے چھوٹے کھان پین والے۔ خرید رہے آ کٹے دا گوشت تے کوئی پٹھے لے کے آ رہیا، کوئی پٹھے لین جا رہیا۔ آہ دیکھو تسیں، پٹھے لے کے آ رہی عوام۔ آہ جا رہے آ پٹھے لے کے واپس گھر نوں۔ تے ایداں ای آ، کوئی لے کے آ رہیا تے کوئی لین جا رہیا۔ تقریباً تقریباً سارے اپنے اپنے کم مطلب مکان تے ہوئے آ، کیونکہ 8 وجے عید دی نماز رکھی گئی آ۔ 8 وجے توں پہلے پہلے ساریاں نے اپنے کم کرنے آ۔ تے چلدے آں آپاں وی ہن جا کے تے کپڑے شپڑے بدلدے آں نہا نُہو کے تے فیر تہاڈے نال گل بات کراں گے انشاءاللہ۔ کٹے دا گوشت اک دا ختم ہو گیا تے آہ دوسرا کٹا ہن حلال کرن واسطے لے کے آئے آ۔ تے ایدھر ساڈے سکول چ ہوندی اے نماز عید دی، اوہ صفاں وغیرہ لے کے جاندے پئے آ تے سپیکر اوتھے جا کے لانے آ۔ آہ سامان رکھدے پئے رکشے چ بچے۔ کیونکہ عوام زیادہ ہوندی آ، ایس کر کے لوک زیادہ ہوندے تے مسجد چ پورے نئیں آندے سارے۔ فیر جیہڑا پنڈ دا سکول آ لڑکیاں والا، اوہدے گراؤنڈ دے وچ نماز کروائی جاندی ہے۔ سپیکر ہن میں ارے کتھے لانا، کتھے آ؟ ٹاہلی تے؟ ٹاہلی تے۔ چلو، لگ جو اج تیری کاریگری دا پتہ۔ ٹاہلی تے لگ۔ چل میں تاں کہنا اج ساریاں صفاں ای وچھا دئیے۔ ہیں؟ بھر لیا ای ہے۔ ہور بھر لیا ای ہے۔ بھر لیا ای ہے۔ چلو چلو، لاہو لاہو، سامان لاہو۔ ایس گراؤنڈ چ ہونی آ جی جماعت، عید دی نماز، تے ایہ سامان لیا کے رکھنا شروع کر تا۔ ایہ مائیک آ گیا، صفاں آ گئیاں، بیٹری آ گئی تے ہن سپیکر لاندے آں، نالے صفاں وچھاندے آں۔ آہ آ جی انتظامیہ۔ آ جا یار، آ جا۔ چل چل چل۔ چلو چلو، شاباش شاباش۔ چکو چکو صفاں۔ یار، جیہدی سائیڈ گھمانی ہوندی اے، اوہ توں مینوں پھڑا دینا۔ نہ ہو ہتر نوں۔ جدوں مر مر گیا۔ نئیں یار، اوئے عید نہ خراب کریں اج۔ آہ پیا جی سپیکر، ایتھے لگنا ہے سپیکر ایس ٹاہلی تے۔ واہ واہ واہ! پہلاں چیک کردا ہلا کے۔ ہل ذرا بند گیا۔ ایہدے رکشے دے اکھ لو۔ توں تار نئیں لانی؟ اوہ پہلاں تار لا لو۔ تار وی لانی آ۔ اور لے تار تے جوڑ کھول یار۔ چلو چلو، شاباش شاباش۔ میں یار، جے سپیکر چلدا ہووے تے توں ایداں پھڑیا ہووے۔ ایہ گل ای نئیں ہونی۔ پھڑ۔ اوہ ڈر گیا۔ لو جی، میں اوہ تار نوں ول کاہتوں پاندے آ؟ آہ بشیری دی آ، آرام دے آ۔ چلو جی، سپیکر لگ گیا۔ آہ تاں چڑھائی نئیں بنا یار۔ آہ سپیکر دے درمیان چ جیہا کر۔ نئیں نئیں۔ ہاں؟ جداں مرضی لا، کجھ نہ بننا نئیں ہے۔ بنھن دی تاں لوڑ نئیں ہیگی ہن۔ ہاں۔ لو جی، سپیکر فٹ ہو گیا ساڈا تے صفاں وچھنیاں شروع ہو گئیاں۔ بابا جی آ کے کھڑو گئے ٹائم نال ای۔ بابا جی عمر تقریباً ہے 100 سال۔ چکو چکو، وچھاؤ۔ اودھر وی اک ہور وچھائیو، ایدھر نوں کر دیو ہور۔ اودھر اک ہور وچھا دیو۔ اودھر اودھر۔ اینیاں پئیاں، ایہناں ہتھاں چ لینیاں جدوں لے کے جو آئے آں۔ وڈے اگے بولدا۔ ٹائم ہو گیا جی عید دی نماز دا تے جاندے پئے اسیں عید پڑھن۔ میرے نال آ زاہد تے احتشام، نال راشد تے مہر جٹ۔ مہر جٹ دا نام عمیر آ تے اسیں ایہنوں کہی دا مہرا جٹ۔ تے ہن ٹائم رہ گیا تھوڑا تے جلدی جلدی پہنچدے آں، جا کے نماز پڑھدے آں۔ ماشاءاللہ جی، پنڈ والے لوک نماز پڑھن جاندے پئے۔ راشد۔ ڈھلا ڈھلا سی جیویں آ، پر ایہ ٹھیک آ، اوہ کمرا ڈھلا ای سیگا۔ ہن ویلا کیویں نیڑے پہنچ کے تہانوں دکھانے آں فیر۔ لو جی، اسیں پہنچ آئے آں عیدگاہ چ۔ ماشاءاللہ، پنڈ والے بیٹھے لوک۔ عوام بڑی تھوڑی اج۔ ہلے ہن تاں عوام آنی شروع ہوئی آ۔ اپنے قبرستان دے نکلنا۔ تے قبرستان دے وچ۔ ماشاءاللہ جی، پہنچ آئے آں اسیں، بیٹھ گئے آں۔ تے نماز نوں کنے منٹ رہ گئے؟ 5 منٹ رہ گئے۔ آہ بیٹھ گئے میرے نال دی ساری ٹیم۔ دھپے کن پھڑ لاں۔ اج موسم صاف جیہا نئیں۔ اج وی سیتے چل۔ ہاں وئی حارث۔ کیا بات آ، واصف وی بیٹھا۔ واصف، آہ سنڈی نوں تے ایدھر نوں کر۔ آہ بیٹھے جی ساڈے بھتیجے۔ آہ بھتیجا، اوہدا پیو آ۔ آہ ایہناں دے ڈیڈی صاحب آ۔ لو جی، ماشاءاللہ جماعت کھڑی ہون لگی، ہن پڑھ لئیے نماز، اللہ خیر کرے۔ چلو جی، نماز شروع ہون لگی، نماز پڑھدے آں، اوس توں بعد گل کردے آں۔ کر دیو دعا سلام۔ ماشاءاللہ جی، عید نماز پڑھی گئی آ۔ عید مبارک جی، عید مبارک۔ ہور سب خیر؟ ٹھیک ٹھاک بھا جی۔ ایہ ہاں جی، ہاں جی۔ ماشاءاللہ جی، نماز پڑھی گئی اے تے ہن سارے عید ملدے پئے آ۔ عید مبارک۔ بسم اللہ۔ عید مبارک۔ جی، نماز پڑھی گئی اے تے ہن چلدے آں گھر، نال عید ملدے آں لوکاں نوں۔ عید مبارک، عید مبارک۔ عید مبارک۔ خیر مبارک، خیر مبارک۔ ہن چلدے آں جی گھر تے رستے دے نظارے تہانوں دکھانے آں کہ پنڈ دی عید کداں ہوندی اے۔ لگے ہونے چھوٹے بچیاں دے سٹال سٹول تے اوہ وی جا کے دیکھدے آں تے نالے گھر والیاں نوں فیر عید ملدے آں۔ تے زاہد بھائی ولوں وی عید مبارک۔ سب نوں عید مبارک جی۔ ساڈے ولوں ساریاں نوں، نکیاں موٹیاں نوں، چھوٹیاں وڈیاں نوں، آنڈھیاں گوانڈھیاں نوں، چاچیاں تایاں نوں، ساریاں نوں عید مبارک ہووے۔ ماشاءاللہ جی، لوک جا رہے آ ہن اپنے اپنے گھر نوں تے اسیں تھوڑا جیہا رش گھٹن دا ویٹ کر لینے آں۔ شاباش۔ ماشاءاللہ۔ اینے بندے سی، مسجد چ پورے نئیں سی آنے، ایس کر کے فیر نماز سکول چ کرواندے آ تاکہ بندے آسانی نال بہہ سکن۔ ہاں جی، ہاں جی، ایہ ساڈی آ، تہاڈی تے 25 نوں ہوندی۔ اسیں تاں مہینے مہینے پہلے کھلا دے، پہلے ای آپ ای آ کے لا گئے سی۔ کہندے رواج آ ساڈے، میں کہیا لا جاؤ، رواج والی کیہڑی گل ہے؟ لے جاؤ، لے جاؤ۔ ہن جاندے آ جی آپاں گھر۔ یار، اپنی ٹیم تے آ گئی ادھی۔ ہاں جی، اسیں لاواں گے انشاءاللہ چکر۔ اک دفعہ گھروں تھوڑا جیہا ہو آئیے۔ شامیں کہ رات نوں؟ کیا بات آ، کیا بات آ! ہیرو لگ رہیا منڈا، ہیرو۔ آ جا، دورے دورے دکھی جانا ایس وار۔ زیادہ توں پچھے رہ جانا، آ جا چھیتی چھیتی۔ ہاں جی رانا صاحب، آ جاؤ فیر تسیں جی۔ ایہہ ہیگے جی اپنے عمر بھائی، ایہہ اپنے کزن آ، تائے دے بیٹے۔ ماشاءاللہ سنگل سنگل ای آ، اکلوتے بیٹے آ تے ساڈے لاڈلے جیہے آ۔ یوٹیوب دا۔ ہاں جی، ہن چلدے آ گھر تے فیر انشاءاللہ گل کردے آں بعد چ۔ ایہناں دیاں ہی تاں عیداں ہوندیاں۔ آ گئے جی اسیں ہن مسجد والے چوک چ، تے ایس چوک چ پتا لگدا کہ عید آ۔ بچے رنگ برنگے کپڑے پا کے بھجے پھردے آ، تے تہانوں دکھانے آ۔ قصائی وی ایتھے آ۔ قصائی ہلے صبح دے لگے ہوئے آ، بلکہ رات 2 وجے دے لگے ہوئے آ تے ہلے وی لگے ای ہوئے آ۔ یار، ایس دفعہ سٹال جیہے تھوڑے لگے آ، دکاناں جیہیاں۔ آہ دیکھو جی، ماشاءاللہ، بچے رونق لا کے پھردے آ۔ ماشاءاللہ، بچیاں دے کھڈونیاں دا سٹال لگیا ہویا، ایدھر کھان پین والے لگے ہوئے آ۔ ہاں جی، ہاں جی، لٹو موجاں اج۔ اللہ دا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ اوہ تاں پت۔ ایہناں بچیاں دی چھوٹیاں چھوٹیاں دی عید ہوندی اے، اسیں تاں ہن وڈے ہو گئے۔ تے ایہدے کم دیکھو، قلفی وی 10 والی لے کے آیا۔ میں تاں بس اوداں ہی لمبا ہو گیا، ویسے وی وچوں تاں۔ ایہہ تاں مینوں گھر والے وی کہندے آ۔ آئے ہائے، آئے ہائے ہائے! روزے کنے کنے رکھے؟ روزے کنے کنے رکھے؟ روزے کنے کنے رکھے؟ روزے؟ ہاں۔ روزے کوئی رکھے ہونے 20، 20۔ واہ جی واہ، کیا بات آ! فیر تاں حق بندا، کھاؤ، کھاؤ۔ کلے کلے کھائیں۔ الحمدللہ جی، نماز پڑھ کے آ گئے آں گھر، تے ہن دیکھ لئیے اکو دفعہ جا کے مجھاں نوں وی، مجھاں صبح دیاں کھڑیاں، اوہناں نوں پانی پونی پلائیے تے فیر نہا دھو کے کپڑے دوبارہ بدلاں گے انشاءاللہ۔ تے نالے آپاں اج عید دے نظارے تہانوں کرواندے رہواں گے۔ تے ہن جا کے تھوڑا جیہا کم کم کر لئیے۔ تے مجھاں نوں دھپ چڑھدی پئی آ، اوہناں نوں پلا دئیے پانی، پانی پلا کے اوہناں نوں چھاں تے بنھیے۔ تے باقی فیر گلاں باتاں آپاں کردے رہواں گے انشاءاللہ۔ میرب دی عید، کڈی سوہنی لگدی! ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میرو، کنے پیسے ملے؟ آکی مما کول 100 لئے تے دادا کول 100۔ دیکھ کے دسنا دوناں چوں کیہدا سوٹ سوہنا بہتا۔ آئے ہائے، آئے ہائے! عید ہوئے، شبرات ہوئے، آہ والی ڈیوٹی پکی آ۔ ایہناں نوں وی وچاریاں نوں، جو نئیں تے بنھے آ، کھڑے رہن گے۔ ایہناں دا آپ خیال کراں گے تے ایہناں دا خیال کر ہوندا، نئیں تے چپ کر کے کھڑے رہندے، بے زبان ہیگے آ۔ ایہناں نوں ہن پانی پلا لئیے تے فیر آپاں دوبارہ اپنی عید نوں۔ ہن ٹائم ہو گیا باہر پھرن ٹرن دا، آوارہ گردی دا۔ کدھر نوں کٹ ہوئے اوئے؟ آہ منڈا تسیں پہلی دفعہ دیکھیا، اگے کسے ویڈیو چ نئیں دیکھیا، باقی سارے تسیں دیکھے ہونے۔ ایہہ ہیگا ساڈا گوانڈھی، ایہہ ہوندا لاہور کم کردا تے عید کرن گھر آیا۔ آہ پچھے میرے نال مہر جٹ وی آندا۔ مہر جٹ، بھجا کے ایدھرلے پاسے آؤ۔ مکھ منتری صبح ای دکھاتا سی۔ ایدھرلی سائیڈ تے لیا ایدھر۔ آہ جا رہی میرے نال دی پارٹی۔ کیا بات آ، چٹا منڈا لگن لگ گیا۔ اسیں چلے آ جی اج شہر تباہی لان تے پہنچدے آ فیر اوتھے، باقی گلاں۔ ہیگا، ہیگا، ہیگا۔ جا رہیا پیزا کھان۔ اج کھانا منڈے نے پیزا۔ ہاں جی، جے سانوں لبھ گیا تے۔ لبھ گیا تے۔ کی پتا تہانوں دیکھ کے کہن بھائی تسیں نئیں پیزا کھانا۔ آہندے بھائی تسیں لیاندے۔ اسیں آئے آں پیزا کھان، ہن پتا نہیں سانوں دیندے کہ نہیں۔ TA 18۔ تھوڑی دیر ویٹ کردے آں، دیکھدے آں سانوں ملدا کہ نہیں ملدا۔ جے نہ ملیا تے فیر اوہی باہروں جا کے نان ٹکی کھا کے چل جاواں گے۔ نہیں، پیزا تاں کھا کے جانا وا۔ اچھا، اج کھا کے جانا ہے، چلو۔ پیزا گیا لینا۔ جاء صاحب نے آرڈر دے تا، دیکھو ہن کی بندا، سنی جاندی کہ نہیں۔ سنی گئی آ، بندہ تیار کر رہیا۔ چلو، اللہ خیر کرے۔ ساڈی وڈی بھین آ جیہڑی ہے نا، اوہ سانوں حصہ حصہ کر کے دؤگی۔ آپی جی، مونہہ ایدھر نوں کریو ماڑا جیہا۔ واہ جی واہ۔ ہاں جی، فیر دسو تسیں کی کھانا چاہندے؟ اسیں پکوڑا، چکن پکوڑا۔ تسیں جناب؟ اسیں لیگ پیس۔ لیگ پیس۔ اسیں تاں عینکاں دے مگر۔ چلو جی، تسیں دسو۔ آن دے ساڈے ولوں جیہڑی ہے۔ مار دے آرڈر بئی زنگر برگر دا۔ ایہناں نے اپنیاں اپنیاں دس تیاں تے کھانے ایہناں نے پکوڑے ہی آ۔ اوہ تاں وی دس، پیزا کھا لیا وا۔ ہاں جی، ہاں جی، پیزا کھا لیا، پر ساڈا پکوڑیاں توں بغیر سانوں چس نہیں آؤندی۔ پانی پین توں لڑائی ہوئی۔ تسیں لڑو، میں پیندا۔ تیرا پیتا بعد چ کسے نے نہیں پینا یار گلاس۔ آ گئے، آ گئے جی، اسیں پنڈ پہنچے آں مڑ کے۔ کھجل خراب ہو کے، دھپ کھا پی کے، ہوا کھا پی کے تے مڑے۔ پیزا کھا کے۔ نہیں، پیزا کھا کے۔ ہاں جی، ہاں جی، پیزا وی کھادا بالکل۔ نال آئے آ۔ نال بوتل وی پی گئے کوک دی۔ ہور گنجائش ہیگی ہن؟ ڈھڈ نوں چکن والا حساب ہویا۔ دیکھو تسیں، آہ جٹ نے وی عینک لائی آ۔ کیا بات آ، جٹ لگدا تازہ تازہ سرکس چوں بھج گیا۔ ایہہ سی جی ساڈی اج دی ویڈیو۔ امید اے کہ تہانوں پسند آئی ہووے گی تے اسیں انشاءاللہ ملاں گے تہانوں اگلی ویڈیو چ۔ اودوں تک تسیں سانوں دعاواں چ یاد کردے رہو، پینڈو ولاگ دیکھدے رہو تے نالے اپنے کمنٹ کر کے سانوں دسدے رہیا کرو کہ ساڈی ویڈیو تہانوں کداں لگی۔ امید ہے کہ تہانوں اج دی ویڈیو وی پسند آئی ہووے گی۔ انشاءاللہ تہاڈے واسطے اگے چنگی توں چنگی ویڈیو لے کے حاضر ہوندے رہواں گے۔ اودوں تک اپنا بہتا بہتا خیال رکھیو، خوش رہو، آباد رہو تے دیکھدے رہو پینڈو ولاگ، ہسدے وسدے رہو۔ انشاءاللہ فیر ملاں گے، اودوں تک رب راکھا، اللہ حافظ۔